Хамык бүгүде сени каргап-түкпүрүп турза-даа, дээдис ышкаш тур. Эң чаагай кижилер деп кышкырып йөрээп турза-даа, дээдис ышкаш тур. Сени ышкынып, эштериң кагза-даа, дээдис ышкаш тур. Мөңге амарлынгай сандайга олуртуп, алдын дидим кедирзе-даа, дээдис ышкаш тур, чүү-де болбаан дег. Эң хайыралдыг кижиң каап чорза-даа, эңмежок дээр бустуваан шагда човава. Күткүп бастып, магазын хандырза-даа, көк дээр согоройбаан шагда кортпа. Аарыг-човулаңга алзып, аңгайза-даа, амы мөңге дээр ышкаш тур, тиилээр сен. Өске башкаларга тогдурбайн, уттундурзаң-даа, өндүр дээдис кырыңда көгереңнеп турарын утпа. Яг-ла амыдыралың дооступ, чоруур орук чок болзаң-даа, ырма сынмайн мана, дээдис ышкаш тур. Яңгылыг сагыжың саарзыкталып, оор чемге кирзең-даа, ядыргай амытаннарга тогба, дээдис ышкаш тур. Олча-омак сеңээ эжиин хагган болза-даа, дээдис ышкаш тур. Чон-арат арын-нүүрүн дедирлензе-даа, дээдис ышкаш тур. Сылдыс чырып, ай-хүн солчур шагда октаргайга адазының оглу дүжүп бээр ёзун чок. Ажынчак омакты уттуп, дээдис ышкаш тур. Муңгаргай орчулаңдан артык үнүп, салгын тениит өлүм сени моондуруп, ховунуң бүрү кылза-даа, өдү улуг кижиниң үрени дээрзиңни утпа. Орана чаңгыс оолдарым, уругларым, кедеп келир үүлениң ажыг салымдан ойлава, кортпа. Оолак чаяаныңга каттыжып, шыдамныг тур. Капчыгай шагның мергеннери манап өөренген чүве. Кирер чер чок болган шааңда орчулаңны төөзүн тывар сен, онзалаар эш чок болган шааңда кижини база билир сен. Аас-кежик келир, ынчалза-даа удавайн чидер чүве, айыыл-халап келир, ындыг болза-даа үүртевейн чидер чүве. Чаман эдерип өртемчейге чүүл бүгүдези хүн дег ээлчилээр. Чыргал-човулаңның кайызынга-даа дээдис ышкаш тур. Адааргак сеткилдиглер багайны кылза-даа, харыызынга экини кыл. Арыг сеткилдиң шынаазынга буянның чечээ делгереер чүве. Кезээде сени чөп болур албан чок, экилдир бодан. Чугаалап шимчээр бүгүдени бодуң кынап көр. Күзел-арман шуптузу бүде бербес, кадагалап чагыр. Чедериниң кызыгаары чок, дээдис ышкаш тур. Шынны бил.